लाड़ी, ए सरपंच वणी गी नानी, अबे मारी पाणी की व्यवस्था करवाई दे कोनी काय। काकी, जो भी पंचायत में योजना चलेगा, वणे मूं आपणे गांव में लावा की जरूर कोशिश करूंगा। बस आप मने थोड़ो समय दो, मूं घरोघर नल की व्यवस्था करवाऊंगा। ए लाड़ी, सरपंच वणी गी है, अबे नानी वाता मत टार, हैं? नल लगावा की व्यवस्था करो अबे। क्या तक जणिया वां ती कुड़ा में ती पाणी लाया करे दूर ती, हैं? तने क्यो ए नानी, थारी बात में तो बोट दिया। मारे मांगू का भाईजी वेता तो अतरी केड़े तो बोरिंग मशीन लगवा देता। अरे काकी, बोरिंग मशीन कोनी हो, होल मशीन। अरे गट्टिया, जतरी भी मशीन आए नी, सब लगे देता मारे मांगू का भाईजी। वाता पकड़ो खाली। ए हाय लाड़ी, नल की तो व्यवस्था जल्दी करवा। ए कुड़ा पे ती माथे पाणी लई लई ने मारे माथा चपटा वैया लाड़ी। अरे पूछे ही मत, घणो दुख है रे पाणी को तो। अरे भाभी, ओ काकी, अशा कई उतावरा वी रिया, अणे कई सरपंच वणिया ने दो तीन साल वैया कई, एक दन तो व्यो हाल। कर लेगा, महीना दो महीना और टेम तो दो अणे के। अणी ती पेला के ती कई तशा री रिया कई, पाणी चाली ज रो व्यवस्था आपणे के, लई रिया पाणी, लियावा दो पाँच आठ दन 15 दन और, महीना खान बाद तो लागेगा आपणे यहाँ नल। ए लाड़ी, देख मी तो सब अंगूठा टेक है, ने जतरा भी काम आगा गाम में, वी सब करवा जे नानी, सब योजना का लाभ देवा जे लाड़ी, तू तो भणी पढ़ी है। ए, पहली बार मारे गाम में कोई भण्यो पढ़्यो वण्यो रे सरपंच, ने अतरी कम उम्र को वण्यो, राते घणा दास आलिया मार तो, कि हांवरियो भगवान महाराज ने हुण लियो, ने तू जीती गी नानी। ए बुल्ली की बाई, ए मूं ई बेठी है, मार ती रामाकशनी कर ले थोड़ी। अशी कई करी काय। ए काल तक मूं ई खड़ी हुई थी नानी। अशो तो अनदेखी मत करे, मारी गोठण है तू। ओ थी बेठा के मांगू की बाई, वो अगले बार मार ध्यान ही नहीं गयो। काय बुल्ली की बाई, ए ध्यान नहीं गयो यूं मत के। अणी ध्यान के कारण ही मैं यहाँ बैठा। मारे मांगू के भाईजी रोटा नी उतरिया, दो दन हुई गया। काकी सा, अरे मन अतरो छोटो मत करो आप। अरे अणी चुनाव का परिणाम ती यूं मत सोचो आप कि आप हारिया ने मूं जीती गी। खाली अणी चुनाव को मतलब अतरो सो है कि गांव की भागदौड़, विकास का काम करवा के लिए मो लोगा ने आगे कीदो बस। आप पर भी अणी गांव का नरा लोग विश्वास करे, आपके भी वोट आया है। वणा लोगा की उम्मीदा पे आपे खरो उतरनो है। अणी गांव के विकास के लिए दो बात आप मो खी सको और मूं आपकी बात मानूंगा, क्योंकि आप भी अणी चुनाव में मत ली ने आया है, घणा लोगा की आशा आप ती है। तो हार जीत ती अणी चुनाव ही नहीं देखा, अणी गांव के विकास के लिए आप खोगा, मूं आपकी बात मानूंगा। और कुल मिली ने कणके भी खेवा ती और कणके भी प्रयास ती अणी गांव को विकास वेणो चावे, यो आपणो उद्देश्य है। वाह लाड़ी, ए थार आड़ी को समझदार सरपंच गांव में रहेगा, सबको भलो वेगा। ने कम ती कम चुनाव ती यूं कोनी कि अणा ने वोट नी दिया, ने वणा ने वोट नी दिया। अशी सोच थारे अंदर है ही कोनी। सबको काम वेगा, ने सबको विकास वेगा। वाह लाड़ी, मजो आयो आ थारी बात हुणी ने। नमस्कार दोस्तों, हर गांव में रूपली की सोच लावा की बहुत जरूरत है। चुनाव को मतलब है खाली चुननो। चुनाव को मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि हार। चुनाव के साथ में हार जोड़नो मतलब एक परायोपन लाणो। ये गांव आपको है, ये सब लोग आपका है, यो परिवार आपको है। अणके बीच में अगर आपने सोच्यो कि मूं हारी गयो, तो आप अकेलोपन महसूस करोगा। यह आपकी मातृभूमि है, आपे अणती कोई अलग नहीं कर सके। अणलिए हार तो चुनाव में वे ही कोनी। हर उम्मीदवार यो सोचनो है कि मो नी चुन्यो, दूसरा ही चुन्यो। और सरपंच एक पद को नाम है, आप गांव के लिए बेटा और बेटी जो, बेटा बन के ही काम करेंगे, बेटी बन के ही काम करेंगे। बस यह सोच अगर दिमाग में है तो दुनिया बहुत अच्छी है, आपको पड़ोसी बहुत अच्छो है और गांव में बहुत सुख शांति है।